بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ جی ناظرین، میں ہاں تہاݙا اپݨا خادم، تہاݙا اپݨا نوکر، تہاݙا اپݨا میزبان رضوان حسین، اور تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ تہاݙی آواز، میݙی آواز، پورے سرائیکستان دی آواز، بلکہ ملتان دی آواز۔ پروگرام جھوک دے رنگ گھن کے حاضر خدمت ہاں۔ اور ناظرین، میں تہاکوں اے ݙسیندا ونڄاں کہ ایں ٹائم میں کیڑھی جگہ تے موجود ہاں۔ یقیناً تساں بڑا حیران تھیسو کہ سرائیکی وسیب توں سفر کریندے کریندے اساں ایں ٹائم کراچی پہنچ آئے سے، اور کراچی شہر دے وچ جیڑھے سرائیکی حوالے دے نال، سرائیکی نظریاتی لوگ، سرائیکی قومی حوالے نال، سرائیکی سیاسی حوالے نال، اور سرائیکی لوگاں دی سپورٹ دے حوالے دے نال جیڑھے لوگ کم کریندے پئن، ساݙے نال ڈھیر سارے لوگ موجود ہن، اور اساں انہاں دے درمیان موجود ہیسے۔ پروگرام جھوک دے رنگ، ساݙے نال صحافی وی موجود ہن، ساݙے نال سیاسی اور سماجی لوگ وی موجود ہن، اور یقیناً اے او لوگ ہن، انہاں لوگاں دے بارے دے وچ میں ایہو کجھ آہدا ہوناں کہ میرے دل وچ درد سرائیکی دا، میرے دل وچ درد سرائیکی دا، میری ہر تعبیر سرائیکی دی، میں پتر تے ویر سرائیکی دا، میرے سر تے ماں دا قرضہ ہے، میں پیتا ہے کھیر سرائیکی دا۔ یقیناً اپݨی ثقافت نال، اپݨے کلچر نال، اپݨی ماں ٻولی نال، اپݨی دھرتی دے نال اے لوگ ایویں محبت کریندے نے کہ جتھاں دھرتی دی ڳالھ تھیندی ہے۔ یقیناً ساݙے نال ہک ایسی موسٹ سینئر شخصیت، جنہاں دا اساں جتنا وی شکریہ ادا کروں سرائیکی قوم دے حوالے نال، سرائیکی دی جتھاں ڳالھ تھیندی ہے، اتھاں بے شک او کوئی ہووے جیڑھا سرائیکی وسیب دی ڳالھ کریندا ہے، سرائیکی وسیب دی فلاح دی ڳالھ کریندا ہے، سرائیکی صوبے دی ڳالھ کریندا ہے، تے او ہستی اتھاں ضرور موجود ہوندی ہے۔ جناب ملک رحمت اللہ صاحب، اساں سائیں ہوراں دے تھورائت ہیسے، اور باقی اساں جتنے وی لوگ موجود ٻیٹھے سے میرے سمیت، اساں انہاں لوگاں کوں ݙیکھ تے سکھدے سے۔ اور باقی ساݙے نال ماشاءاللہ کراچی دے وچ ہک بہت بڑا نام، کہ جھوک ٹی وی وسیب دے چوں کوشش کریندا ہے کہ وسیب دی کوئی وی خبر، کوئی وی پروگرام ہووے، سیاسی سماجی پروگرام ہووے، تہاݙے واسطے اساں گھن کے حاضر تھیندے سے۔ اور ایں شعر توں بعد میں تمام دوستاں نال گفتگو دا آغاز کریساں کہ ڳالھ ٹر پئی ہے، اینکوں پندھ کریندا ݙیکھیں۔ ڳالھ ٹر پئی ہے، اینکوں پندھ کریندا ݙیکھیں، اے نہ سمجھیں کہ میری منزل کوں زمانے لڳ۔ شفقت بھائی موجود ہن، انہاں نال وی اساں ڳالھ بات کریسوں، لیکن انہاں دا جیڑھا جذبہ اور جنون ہوندا ہے، اوندے تے لازم ہے کہ انہاں نال ڳالھ بات شروع کرݨ توں پہلے شاکر دا میکوں ہک بڑا خوبصورت ݙوہڑا یاد آ ڳیا کہ توں محنت کر، محنت دا صلہ ڄاݨے خدا ڄاݨے۔ توں محنت کر، محنت دا صلہ ڄاݨے خدا ڄاݨے، توں ݙیوا ٻال کے رکھ چا، ہوا ڄاݨے خدا ڄاݨے۔ شفقت بھائی، سب توں پہلے تے اساں اڄ اے ساری رونق کوں، ساری بیٹھک کوں، ساری جھوک دی جتنی وی سنگت ہے، انہاں کوں ویلکم آہدے سے۔ اے تہاݙیاں محبتاں ہن کہ تہاݙا پیار ساکوں کراچی تک تہاݙے نال نال گھن کے آئے، اور انشاءاللہ تعالیٰ ساݙی کوشش ہے کہ اتھاں سرائیکی حوالے نال کوئی وی ایونٹ ہوسی، کہیں جگہ تے وی ساکوں ساݙے دوست بھرا یاد کریسن، تے جھوک ٹی وی اپݨی پراپر نمائندگی کریسی۔ تاں کیا فرمیسو اڄ دی گفتگو دے بارے؟ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب توں پہلے تاں میں جھوک ٹی وی رضوان حسین قلندری دا ویلکم کریساں کہ اپݨی او سرائیکیاں واسطے وسیب دے وچوں کراچی تک آئن اور اپݨے سرائیکی درد رکھدن، اور میں انہاں دا ویلکم کریساں، خوش آمدید آکھیساں، ست بسم اللہ آکھساں، وت بسم اللہ آکھساں، لکھ بسم اللہ آکھساں کہ جھوک ٹی وی دا سب توں وݙا کردار ہے جو اپݨے وسیب دے لوکیں واسطے اور اپݨے سرائیکی غریب بھراویں دے واسطے اور تمام جیڑھے سرائیکستان دے وچ مسائل وسائل دی ڳالھ ہوندی ہے، سب توں بہت بڑا کردار ادا کریندن جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، رضوان حسین قلندری صاحب۔ اللہ مولا انہیں کوں سلامت رکھے، اور ساݙی جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، جو کہ تہاݙی آواز، ساݙی آواز، تمام پاکستان اور صوبہ سرائیکستان دی، بلکہ ملتان دی آواز، رضوان حسین قلندری کوں، میں تمام اپݨے وسیب زادیاں کوں، اپݨے سرائیکی بھراویں کوں اے آکھیساں کہ اپݨے سرائیکی ماں ٻولی کوں پروموٹ کرݨ واسطے جھوک ٹی وی کوں پروموٹ کرو، سپورٹ کرو، اور انہیں دے چینل کوں سبسکرائب کرو، لائک کرو، شیئر کرو، تاکہ اپݨے اے جھوک ٹی وی وسیب زادے کوں، رضوان حسین قلندری بھائی کوں، حوصلہ انہیں دا بلند تھیوے، اور جیویں جو اپݨے سرائیکستان بھراویں دے لوکیں واسطے کم کریندے پئن، وسیب دے وچوں چل کے کراچی تک آئن، اپݨے سرائیکی بھراویں دا درد رکھیندے ہوئیں اور سرائیکی درد دے سچے اور پکے اور سچے قوم پرست ہن جھوک ٹی وی، جو کہ او اپݨا چینل ہے اور ساݙی سرائیکی ماں ٻولی دا چینل ہے، اور اساکوں جیڑھی ساݙی اے جنگ ہے، جھوک ٹی وی اساݙی اے صوبہ سرائیکستان دے قیام واسطے سب توں اہم اور سب توں وݙا انہیں دا کردار ہے صوبہ سرائیکستان دے قیام واسطے۔ اور جھوک ٹی وی کوں اساں پروموٹ کریندوں اور سپورٹ کریندوں، اور انشاءاللہ تعالیٰ جیویں جو او اپݨے اچھا اچھا اے کم کریندا پیا اپݨے سرائیکی بھراویں واسطے، سرائیکی لوکیں واسطے، اور اپݨے اے سرائیکی صوبے دے وچ، صوبے سرائیکستان دے قیام واسطے، انشاءاللہ تعالیٰ اساں وی اپݨی جھوک ٹی وی کوں ایویں ہی سپورٹ کریسوں، پروموٹ کریسوں، سبسکرائب کریسوں، لائک کریسوں اور شیئر کریسوں۔ اور میں ہک دفعہ ول رضوان حسین قلندری دا تھورائت ہاں، بے حد مشکور ہاں کہ او اتنا سفر کر کے آئن اور اتھاں اساں اے سارے کٹھے سے پئے اور انہاں دا ویلکم کریندے ہیں اور انہیں کوں ست بسم اللہ آہدے ہیں، وت بسم اللہ آہدے ہیں، لکھ بسم اللہ آہدے ہیں۔ اللہ پاک انہیں کوں سلامت رکھے اور ہمیشہ جھوک ٹی وی کوں اللہ پاک ایویں ہی خوش رکھے۔ اور میں اے آکھینداں کہ جݙݨ وی ساݙے صوبے سرائیکستان دا قیام ہووے تاں او جھوک ٹی وی، وسیب ٹی وی دے اتوں وی اوندا اعلان ہووے۔ جی۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ شفقت بھائی، تہاݙی روانگی اور تہاݙی گفتگو، تہاݙا ہک ہک الفاظ کائنات دے مُل دا ہئی۔ ناظرین، اتھاں پاکستان ہمدرد پارٹی، سرائیکی پارٹی دے لوگ وی موجود ہن۔ ایں ٹائم اساں جتنے وی لوگ ٻیٹھے سے، یقیناً کہیں پارٹی دی ڳالھ کائنی، اتھاں سارے مشترکہ بھرا بݨ کے ٻیٹھے سے۔ ساݙے نال نیشنل فورم، جیندے کہ چیئرمین آصف خان صاحب ہن، انہاں دے لوگ وی ٻیٹھے ہن۔ اڄ دی جیڑھی بیٹھک ہے، اے انہاں دی محبت ہے کہ انہاں سارے دوستاں نے، میں انہاں دا تھورائت ہاں کہ انہاں نے میکوں ایں قابل سمجھا ہے، اتھوں اپݨی محبت دا اظہار کیتا ہے اور پیار ݙتا ہے۔ یقین منو، کراچی دے وچ میکوں میرے قوم پرستاں نے، میرے وسیب زادیاں نے جتنی کہ میکوں محبت ݙتی ہے، میں تمام دوستاں دا تھورائت ہاں۔ ڈھیر سارے لوگ ساݙے نال حالی تک موجود ہن اور تمام دوستاں نال اساں ڳالھ کریسوں۔ سینئر شخصیت ساݙے نال موجود ہن، انہاں نال اساں آخر اچ ڳالھ کریسوں، کیونکہ انہاں دی جیڑھی گفتگو ہوندی ہے، او دبنگ سٹائل دی ہوندی ہے۔ اساں حالی انہاں دے نال ڳالھ نہیں سے کریندے۔ حالی جیڑھے اسٹوڈنٹ ہن، نویں لوگ ہن، انہاں نال ڳالھ کریندے پئے ہیں۔ تے شفقت بھائی، آخر دے وچ کوئی ڳالھ کرݨا چاہسو؟ جی، آخر دے وچ میں اے آکھیساں کہ ساݙے جتنا وی وسیب دے بھرا ہن، تاں او ایویں ہی جیویں جو جھوک ٹی وی سپورٹ کریندا پئے اپݨے صوبے سرائیکستان دے قیام واسطے، اور ایویں ہی مخلص تھی تے اور تمام جتنا وی ساݙی یوتھ ہے اور تمام ساݙے وسیب دے چیئرمین ہن، جیویں جو ہمدرد سرائیکی پارٹی دا منشور ہے اور انہاں دے ہمیشہ ہمدرد پارٹی، سرائیکی پارٹی دے چیئرمین ملک رحمت اللہ صاحب اور سینئر وائس چیئرمین ملک اصغر مرکنڈ صاحب ہوریں دا او ہمیشہ انہاں دی جیڑھی تربیت ہے، او اتحاد، اتفاق، جڑݨ تے جوڑݨ والی، او یقیناً کہ او سرائیکی درد اور سچے تے پکے قوم پرست ہن۔ اور میں اے آکھیندا کہ جیویں جو ہمدرد سرائیکی پارٹی کم کریندی پئی ہے، اگر ایویں تمام پارٹیاں کم کرن تاں اساݙا اے جیڑھا صوبے سرائیکستان دا قیام ہے، تاں میں اے آکھساں کہ او دور کائنی۔ جی، بہت شکریہ، بہت مہربانی جی۔ جی، السلام علیکم جناب۔ وعلیکم السلام رضوان بھائی، ٻہوں شکریہ، تساں آئے وے اور میں تہاکوں مبارکباد بلکہ پیش کریساں جو تساں ہک سرائیکی قوم دا ہک جیڑھا اے ٻیڑا اٹھیندے پیو اور ہک قدم جیڑھا چاتے وے، جھوک ہک ناں رکھے وے۔ جھوک بیسک ناں ساݙا سرائیکی ورڈز وچ استعمال تھیندے۔ تے او اساݙے سرائیکی اچ آہدن جھوکاں وسیسی اور ٻیا وی ڈھیر سارا آہدن۔ تاں میں تہاکوں ساریں کولوں پہلے تاں مبارکباد پیش کریساں۔ ماشاءاللہ تساں ایں صحافت دے وچ وی آئے وے اور اپݨے سرائیکی پروگرام وی کریندے وے۔ تہاݙا یوٹیوب چینل وی اساں ݙٹھا سے، بڑا زبردست چلدا پئے، اچھا چلدا پئے۔ تاں اے سارے دوستیں کوں بلکہ آکھسوں جو ایں جھوک ٹی وی کوں ݙیکھو وی سہی، انہیں کوں سپورٹ وی کرو ہر حوالے نال، کیونکہ ہک اساݙا سرائیکی ہے اور اساکوں فخر ہے سرائیکی ہووݨ تے۔ جھوک ٹی وی ہیں ٹائم پورے پاکستان وچ ݙٹھا ویندے اور خاص طور زیادہ تر جیڑھی کوریج کریندے او سرائیکی حوالے نال۔ تاں میں رضوان قلندری صاحب کوں مبارکباد ݙیساں اور انہیں دی پوری ٹیم کوں، اور اساݙی وی جتنا سپورٹ ہوسے اساں تہاݙے نال ہیسے۔ اور باقی میں چاہساں جی، بالکل، تساں ڳالھ کریندے پئے وے جھوک دی، تے جھوک دی ناظرین میں تہاکوں ڈیفینیشن ݙسیندا ونڄاں۔ ساݙی سرائیکی زبان وچ اونکوں جھوک آہدن جتھاں تمام مذہب رکھݨ والے لوگ، جتھاں تمام قوماں رکھݨ والے لوگ، جتھاں تمام سیاسی شعور رکھݨ والے لوگ، جتھاں تمام فقہے رکھݨ والے لوگ پیار اور محبت اور سکون دی زندگی گزریندے پئے ہون، اونکوں اساں آہدے ہیں جھوک۔ جتھاں بھائی چارہ، محبت اور پیار دا پیغام ہووے، اور یقیناً جھوکاں ہمیشہ اتھائیں آباد تھیندیاں ہن جتھاں پرایا پن کائنی ہوندا۔ اور اللہ رب العزت تمام جھوکاں کوں سلامت رکھے۔ اور ساݙی سرائیکی زبان دے وچ جھوک ہوں جگہ کوں آکھا ویندا ہے، جیویں اڄ اساں جھوک سجائی ٻیٹھے سے۔ اور اڄ جیڑھا اڄ دا پروگرام ہے، پروگرام دا ناں وی جھوک دے رنگ ہے۔ اصغر بھائی، سرائیکی ہمدرد پارٹی، تساں کیا سمجھدے وے کہ یوتھ کوں کتنی ک اویئرنیس ݙیندی پئی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب توں پہلے میں جھوک ٹی وی تے رضوان حسین صاحب کوں میں خوش آمدید آکھساں کراچی شہر دے وچ۔ آپ تشریف گھن آن، اتھاں اپݨی ہک جیویں سرائیکیاں دا ہک درد رکھیندے ہوئے سرائیکیاں دی آواز بݨدن۔ او اتوں سفر کر تے اتھاں آئن جو اتھاں وی آ تے ݙیکھوں جو ساݙے سرائیکی کیرھے حال اچ تے کیویں رہندے پن۔ میں انہیں دا تھورائت ہاں، میں انہیں دی پوری ٹیم دا شکر گزار ہاں اور اساں انہیں کوں ویلکم کیتے سے۔ اڄ اے سارے دوست انہیں دی خاطر کٹھے تھئے سے۔ تے انشاء اللہ تعالیٰ اڳوں تے وی اساں انہیں دے نال ہیسے، کیوں جو اے ساݙی آواز ہن، ساݙی زبان بݨین، ساݙی آواز بݨین۔ اساں انشاء اللہ انہیں دے شانہ بشانہ ہر معاملہ تے جھوک ٹی وی دے نال کھڑے سے۔ اور میں پوری قوم توں اپیل کریساں کہ تہاݙا آپݨا چینل ہے، ہیکوں اڳوں تے ودھاوݨ اچ، ہیکوں اڳوں تے پہنچاوݨ اچ آپݨا بھرپور کردار ادا کرو، جو جھوک دی بلندی ساݙی بلندی ہے۔ باقی ہمدرد سرائیکی پارٹی دی اگر جتھاں ڳالھ تھیندی ہے تاں ہمدرد سرائیکی پارٹی ہک نظریہ ہے، ہک سوچ ہے۔ ہمدرد سرائیکی پارٹی دا مقصد ہے کہ سرائیکیاں کوں پیور سرائیکی بݨاوݨ۔ ساݙا ساری زندگی کنوں ایہو ہک مقصد رہیے۔ جیڑھے لوگ تحریک توں الگ ہن، تحریک نال جڑیے ہوئے کائنی، اساں ہنیں لوگیں کنیں ویندے سے، ہنیں دی منت سماجت کریندے سے، آپݨے جتنا وی ساݙے وسائل ہن ہوندے مطابق اساں لوگیں کوں پروموٹ کریندے سے، انہیں کوں سرائیکی بݨا تے گھن آندے سے۔ باقی بݨیا جڑیا جیلے بݨ ویندن، سرائیکی بݨ ویندن، اگر ساݙے اڳوں وݙے وݙے کوئی دوست ہن یا آپݨے آپ کوں وݙے لیڈر آہدن، او گھن ویندن تاں ہوندے وچ وی اساں ہنیں دے وی شکر گزار ہیسے۔ جتھاں لفظ سرائیکی دا ہوسی، ہمدرد سرائیکی پارٹی ہوندی تابعدار ہے، ساری زندگی ہوندی خادم ہے۔ باقی انشاء اللہ تعالیٰ ہمدرد سرائیکی پارٹی دا کوئی وݙیاں ڳالھیں کائنی ہوندیاں، نہ ساکوں دعوے کرݨ ݙا آندن، نہ ساکوں کوئی ایویں وݙیاں ڳالھیں کرݨ ݙا آندین۔ جتھاں مین کم دی ضرورت ہوسی، جتھاں سرائیکیاں کوں، سرائیکیاں دی فلاح و بہبود دا معاملہ ہوسی، انشاء اللہ تعالیٰ سب توں پہلے اڳوں ہمدرد سرائیکی پارٹی کھڑی ہوسی۔ اور باقی میں جھوک ٹی وی دے ذریعے نال میں تمام قوم پرست سرائیکیاں کوں اڄ ہک واری ولا اپیل کریساں کہ جیویں ساݙا ماء ٻولی دا ݙینہہ آندا پئے، اساں سارے مل جل تے ہک جاہ تے کٹھے تھی تے ہتھیں وچ ہتھ پا تے چین بݨا تے او ݙینہہ مناؤں اور آپݨے دشمن کوں، تخت لاہور کوں اساں اے ݙکھاؤں اساں سرائیکی ہک ہیسے۔ کیوں جو ہݨ ہر جاہ تے جتھاں وی ٻاہندے سے، جیڑھیاں قوماں جمع تھیندین، کہیں جاہ تے کٹھے تھی ویندے سے تاں او آہدن یار، تساں سرائیکیاں دیاں کتنا پارٹیاں ہن، کیڑھی پارٹی نال ہیوے تساں؟ اتنا تہاݙیاں پارٹیاں ہن کہ تہاکوں تاں سمجھ نی آندی کہ تساں مین کون ہے، تہاݙا ویژن کیا ہے؟ ساݙا مقصد تاں ہئی ہکو کہ ساکوں سرائیکی صوبہ گھنݨا ہئی، آپݨے حقوق دی جنگ لڑݨی ہئی۔ اساں او رستہ بھل چکے سے۔ خدارا مہربانی کرو، ہک پیج تے کٹھے تھیوو، حقیقت کوں سامݨے رکھیندے ہوئے آپݨی تحریک کوں مضبوط بݨاؤ، آپݨے ورکریں کوں۔ اصغر بھائی، میں اتھائیں ہک سوال کریساں کہ پچھلے ݙینہاں دے وچ پی ڈی ایم دے وچ کافی ساریاں جماعتاں کٹھیاں تھئیاں، جیندے وچ مطلب قومی جماعتاں وی ہن، جیندے وچ قومی سندھ دے حوالے نال، بلوچستان دے حوالے نال، یا پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نواز، جبکہ او تمام لوگ مفاد پرست ہن۔ انہاں کوں سیٹ دا لالچ ہے، اپݨا جیڑھا خزانہ لٹا ہویا ہے اوکوں بچاوݨ دا لالچ ہے۔ اچھا، اوں دور دے وچ یعنی پی ڈی ایم دے وچ سرائیکی لوگاں کوں سب توں پچھاں رکھا ڳیا ہے۔ تساں کیا سمجھدے وے کہ اساں ایں قابل کائنی سے یا ساکوں اگنور کرݨ دی وجہ کیا ہے؟ سر، میں ایہا ڳالھ تاں کریندا ٻیٹھاں نا سر، جو پہلے کوئی ہک ٹرین چلائی ڳئی ہئی تاں ہوندے اتے او بوگیاں دے اتے لکھیا ڳیا ہئی، بلوچ، سندھی، پنجابی، پختون لکھیا ڳیا ہئی، لیکن سرائیکی لفظ کتھائیں یوز کائنا کیتا ڳیا ہئی۔ اوندی وجہ ایہا ہے جو اساں آپݨے نال آپ مخلص کائن سے۔ اساں آپ دھڑیاں تقسیم تھئے ہوئے سے۔ ولا ساݙے اتوں جیڑھے جتنی سردار، گودے، وݙیرے ٻیٹھن، او جیلے اسمبلیاں دے وچ ویندن تے ساݙے جیڑھے احتجاج ہوندن، اڳوں پچھیا ویندے، اے کون لوگ ہن، کیوں احتجاج؟ او آہدن، اے ساݙے مزیرے ہن سئیں، اے ساݙے زمینیں دے وچ راہک ہن، کم کریندن، انہاں دی ٹینشن نہ گھنو۔ اے ایویں دھاڑ دھاڑ کریسن، جیلے اساں سݙیسوں، اے ساکوں لبیک آکھسن۔ ساکوں کتھائیں ہک ایم پی اے آ ویندے کہیں پارٹی دا، او جمع تھیندے، اساں اوندے پچھوں ہتھ ٻدھ تے کھڑے تھئے کھڑے ہوندے سے۔ خدارا، آپݨے وزن کوں، آپݨے آپ کوں آپ تسلیم کراوݨا پوسی۔ اوندے وچ ساکوں طریقہ ای اپݨے آپ کوں تسلیم کرواوݨ واسطے ساکوں کیڑھا کلیہ استعمال کرݨا پوسی، جیڑھا پچھلے 72 سالاں چ اساں نہیں کیتا؟ سر، کلیہ ہکو ہی کلیہ ہے پوری دنیا دے وچ۔ جتی قومیں ترقی کیتے، جتی قومیں اگر اڳوں تے جیڑھیاں قوماں ودھیاں، انہیں اپݨی یوتھ کوں متحد کیتے، انہیں اپݨی یوتھ کوں پروموٹ کیتے۔ اساں یوتھ کوں اڳوں تے آوݨ نیسے ݙیندے، اساں یوتھ کوں پروموٹ نیسے کریندے۔ اساں جیڑھے نا آپݨے آپ، ساݙی جنگ آپݨے نال ہے۔ اساں ہک ٻئے کوں ڈیگریڈ کریندے کھڑے سے، آپݨا نمبر ودھاوݨ کیتے، آپݨی پوری قوم دی کوئی تذلیل تھیندی پئی تاں ساکوں کوئی فکر کائنی۔ اساں صرف آپݨے آپ کوں پروموٹ کرݨے جو میں ہاں، میں ہاں، ہمدرد سرائیکی پارٹی ہے، باقی ساریاں پارٹیاں زیرو ہن۔ اے کلیہ جے تک چینج نہ تھیسی سر، او تک اساں ترقی نیسے کر سڳدے۔ یوتھ جے تک اڳوں تے نہ ہوسی، ساݙا اڳوں تے معاملات اڳوں تے نہیں ودھدے سر۔ سر، کیونکہ ساݙے نال سینئر لوگ وی موجود ٻیٹھن، آخر دے وچ میں، تساں ویسے تے پہلے ڳالھ کر ڳئے وے جھوک ٹی وی دے بارے چ۔ جھوک ٹی وی وسیب دی آواز، تہاݙی آواز، میݙی آواز، پورے سرائیکستان دی آواز، پورے وسیب دی آواز، بلکہ ملتان دی آواز۔ پورے پاکستان دے وچ ایں ٹائم جھوک ٹی وی دی کوشش ہے اپݨی نمائندگی کھڑا کریندا ہے، خاص طور تے سرائیکی حوالے نال۔ اگر سرائیکی کہیں پتر کوں کراچی تکلیف تھئی ہے تے جھوک ٹی وی دی کوشش تھئی ہے کہ اساں اوندی خبر لوگاں تک پہنچائیے، یا پاکستان دے کہیں وی شہر دے وچ کہیں وی سرائیکی فرد کوں کسے قسم دی کوئی تکلیف تھئی، تساں کتنے پرسنٹ جھوک ٹی وی تے ایں ٹائم تک مطمئن ہوے؟ جھوک ٹی وی تے سر اساں 100 پرسنٹ مطمئن ہیسے۔ اساں ہر ہوں فرد کنوں، ہر ہوں ادارے کنوں، جیڑھا بندہ جیڑھی جاہ تے جیڑھا سرائیکیاں کوں پروموٹ کریندا پئے، اساں ہوں کنوں مطمئن ہیسے، 100 پرسنٹ مطمئن ہیسے۔ اور تہاݙا تاں ٻہوں وݙا کردار ہے۔ کوئی ایندے وچ آکھݨ دی کوئی ݙوجھی رائے ہے کائنا نا۔ جھوک ٹی وی ہمیشہ سرائیکیاں دے حقوق واسطے، دھپ ہے، چھاں ہے، سردی ہے، گرمی ہے، جھوک ٹی وی تاں ہر جاہ تے کھڑی ہے، سرائیکیاں واسطے آواز بلند کیتی کھڑی ہے نا سئیں۔ ہی طریقے نال جیڑھا کردار جھوک ٹی وی ادا کریندا پئے، ایہو ہر سرائیکی کوں اپݨا کردار ادا کرݨا پوسی۔ او ساݙی ہک سرائیکیاں دی مثال ہے کہ کبوتر ٻلی کوں ݙیکھ تے جیڑھا نا اکھیں بند کر گھندے جو میکوں ٻلی کائنا کھوسی۔ سر، اے آہستہ آہستہ ساکوں سارے نال تھیسی معاملات۔ اے اڄ کہیں نال تھیندا پئے، کل کہیں نال تھیندا پئے۔ جے تک اساں مطمئن نہ تھیسوں، متحد نہ تھیسوں، او تک اساں ایویں پریشان رہسوں۔ ساݙے حقوق، ساݙے وسائل، سب کجھ ساݙے ایویں او اڳوں ساݙا دشمن ہضم کر ویسی۔ ہاں، بہت شکریہ، بہت مہربانی جی۔ ارشد خان گوپانگ صاحب، انہاں نال وی ڳالھ بات کریسوں، انہاں کوں سوال وی کریسوں کہ جیویں باقی سرائیکی پارٹیاں اپݨے وسیب واسطے، اپݨے صوبے واسطے جدوجہد کریندی پئی ہیں، تساں کیا سمجھدے وے کہ تہاݙی پارٹی دا کیا کردار ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رضوان حسین، جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، سب توں پہلے تاں میں خوش آمدید آکھساں تہاکوں۔ اور ماشاءاللہ ٻہوں زبردست تساں وسیب، قوم دے واسطے جیڑھا ٻہوں محنت کریندے پئے وے، ٻہوں جدوجہد کریندے پئے وے، سرائیکی ثقافت دے اتے جیڑھا تہاݙے سارے پروگرام ہوندن، تاں سب توں پہلے تہاکوں میں اپریشیٹ کریساں۔ اور سرائیکی قوم دی خاطر جیڑھا تساں وسیب کنوں کراچی تشریف گھن آئے وے اور سرائیکی زبان کوں، سرائیکی قوم کوں جیڑھا تساں پروموٹ کریندے پئے وے، تاں میں اپریشیٹ کریساں تہاکوں اور بہت ہی جدوجہد کریندے پئے ہو تساں۔ اور وسیب نیشنل تحریک ہے جیڑھا ہک صوبہ سرائیکستان دے واسطے عملی طور دے اتے کم کریندی پئی ہے وسیب وچ، اور 112 یونٹ بݨ چکے ہیں وسیب نیشنل تحریک دے۔ اور جتنا بھی قوم پرست پارٹیاں ہیں۔ ارشد بھائی، تساں یونٹاں دی ڳالھ کیتی تے میں ضروری سمجھدا، کراچی دے وچ تہاݙی پارٹی دا کیا کردار ہے کراچی دے حوالے نال؟ وسیب دے تاں ایندے وچ کوئی شک ہے نہیں کہ وسیب نیشنل نے بڑا اچھا کم کیتا ہے، کراچی دا ورک تہاݙا کیسا ہے؟ کراچی دے وچ ماشاءاللہ ٻہوں زبردست ورک تھیندا پئے وسیب نیشنل تحریک دا، اور ایندے وچ جیڑھا نویں یوتھ ینگ جنریشن ہے جیڑھی، او جڑدی پئی ہے ایندے وچ۔ تاں ینگ جنریشن ہے جیڑھا، اوندا ہک ٻہوں اہم کردار ہے وسیب نیشنل تحریک وچ۔ تاں الحمدللہ ٻہوں زبردست ورک تھیندا پئے۔ جی، بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ جی ناظرین، ڈھیر سارے لوگ حالی باقی ہیں۔ یقیناً میں، کیونکہ میرے واسطے او ہر قوم پرست لیڈر ہوندا ہے جیڑھا اپݨے وسیب دا درد رکھیندا ہے، جیڑھا سرائیکی قوم دا درد رکھیندا ہے، سرائیکی دھرتی دا درد رکھیندا ہے۔ یقیناً او ہوندا ہے جیڑھا اپݨی قوم نال مخلص ہوندا ہے، جیڑھا اپݨے خطے نال مخلص ہوندا ہے۔ تے بھائی جان، جھوک ٹی وی دے بارے تساں کیا فرمیسو؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے رضوان حسین، جھوک ٹی وی اور وسیب چینل کے میں شکریہ ادا کرتا ہوں اور ویلکم، خوش آمدید، اور بڑی مہربانی سئیں تہاݙی، تساں ملتان وچوں آئے ہوئے تشریف گھن تے، اور ٻہوں ٻہوں شکریہ تہاݙا جناب اعلیٰ، اور اللہ تعالیٰ تہاکوں خوش رکھے۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ جی ناظرین، ڳالھ اے کہ سرائیکی ہووے، اردو ہووے، پنجابی ہووے، پشتو ہووے، بلوچی ہووے، کوئی وی زبان ہووے، ساریاں زباناں ساݙیاں اپݨیاں ہن۔ میں اکثر پہلے وی آہدا ہوناں کہ ساݙے 23 ضلعیاں دے وچ یا ساݙے ملک پاکستان دے وچ جتنیاں وی زباناں ٻولیاں ویندیاں ہن، لیکن جیڑھے لوگ ساݙے خطے نال محبت کریندن، ساݙی ماں دھرتی نال محبت کریندن، ساݙی مطلب ماں ٻولی نال محبت کریندن، او ساݙے واسطے قابل احترام ہن۔ باقی زبان بے شک تہاݙے ماں دی کوئی وی زبان ہووے، لیکن وسیب دے وچ رہوݨ والا ہر شخص سب توں پہلے وسیب زادہ ہے۔ او نہ اردو ہے، نہ پنجابی ہے، نہ اوندی کوئی ٻئی زبان ہے، سب توں پہلے وسیب زادہ ہوندا ہے۔ اور باقی رہ ڳئی ڳالھ کہ ماحول دا تھوڑا جیہا اثر ہوندا ہے۔ صاف جیہی ڳالھ ہے کہ کراچی دے وچ کیونکہ اکثر لوگ اردو ٻولیندے ہن، بے شک او ساݙے سرائیکی لوگ کیوں نہیں ہن، کچھ لوگ جنہاں لوگاں دے نال اوندا کاروباری وسائل ہن یا جنہاں دے نال اوندی ڳالھ بات ہوندی ہے، انہاں دے نال انہاں کوں اوں زبان دے وچ ڳالھ کرݨی پوندی ہے۔ لیکن میں ہمیشہ کراچی آنا، ایں دفعہ کراچی دے وچ میرے کوں اپݨی قوم دے اتے بڑا سارا فخر تھی ہے کہ ساݙے سرائیکی لوگاں کوں اللہ نے بڑا سارا شعور ݙتا ہے کاروباری حوالے دے نال، بزنس دے حوالے دے نال۔ میرے کوں بڑا اچھا لڳا ہے۔ یقیناً میرے کوں کوئی وی میرے وسیب دا شخص اتھاں کہیں اچھے عہدے تے فیض یاب ہے یا اچھے کہیں ادارے دے وچ کھڑا ہے، میرے کوں بڑی خوشی تھیندی ہے۔ تے ساݙے نال ہݨ بہت بڑی سینئر شخصیت، جنہاں نال گفتگو کرݨ توں پہلے سوچݨا پوندا ہے، پہلے بلکہ تولݨا پوندا ہے تے ول ٻولݨا پوندا ہے۔ ہمدرد سرائیکی پارٹی دے چیئرمین ساݙے نال موجود ہن۔ یقیناً میں ایں قابل تاں کائنی ہے کہ میں انہاں نال کوئی گفتگو کر سکساں یا کوئی سوالات کر سکساں، لیکن میں ایں شعر دے نال انہاں نال گفتگو دا آغاز کریساں کہ ڳالھ ٹر پئی ہے، ایکوں پندھ کریندا ݙیکھیں۔ ڳالھ ٹر پئی ہے، ایکوں پندھ کریندا ݙیکھیں، اے نہ سمجھیں کہ میری منزل کوں زمانے لڳسن۔ اور بڑا خوبصورت شعر ہے میاں محمد صاحب دا کہ دنیا اتے رکھ توں بندیا ایسا بہݨ کھلوݨ، دنیا اتے رکھ توں بندیا ایسا بہݨ کھلوݨ، توں آویں تے ہسݨ سارے، ٹر جاویں تے روݨ۔ ناظرین، ملک رحمت اللہ صاحب ساݙے نال موجود ہن، انہاں نال اساں ڳالھ بات دا سلسلہ شروع کریسوں۔ السلام علیکم سائیں۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال چال ہے سائیں، ٹھیک ٹھاک ہو؟ دعا ہے، الحمدللہ۔ طبیعت، صحت، مزاج ٹھیک ہن؟ الحمدللہ۔ ماشاءاللہ، کراچی آ کے تہاݙیاں محبتاں، تہاݙا پیار جیڑھے ٹائم ݙٹھا ہے، خدا گواہ ہے کہ میں خوشامد کرݨ کہیں دی نہیں کیتی، میرے کوں میرے ناظرین یا میرے کوں وسیب دے لوگ اچھی طریقے نال ڄاݨدن۔ اتھاں جیڑھا میرے کوں پیار ملا ہے، ہک سیکنڈ واسطے وی میرے کوں محسوس نہیں تھیا کہ میں وسیب وچ ہاں یا کراچی وچ ہاں۔ تے میں سئیں ہوراں دا تھورائت ہاں، اور ول تساں جھوک ٹی وی دے اتے خصوصی گفتگو واسطے ساکوں ٹائم ݙتا، میں ایندے واسطے وی تہاݙا شکریہ ادا کرینداں۔ پارٹی دے حوالے نال میں پہلا سوال تہاکوں تہاݙی اپݨی پارٹی دے حوالے نال کریساں کہ کیا جیڑھے اتھاں ساݙے مزدور یا ساݙے غریب یا جیڑھے سرائیکی وسیب دے لوگ اتھاں رہندے پئن، کیا تہاݙے کولوں، مطلب انہاں دے کیڑھے معاملات ہن جیڑھے حل تھیندے پئن؟ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سارے کن تاں پہلے میں جھوک ٹی وی دا تھورائت ہاں اور خاص کر رضوان حسین قلندری صاحب جیڑھے اتنے پندھ توں وسیب چوں تشریف گھن آئن، اور جھوک ٹی وی ایک ساݙا پلیٹ فارم ہے۔ اور ہمیشہ ہی کہیں چیز دی ابتدا کہیں پلیٹ فارم توں کیتی ویندی ہے۔ جھوک ٹی وی ساݙی آواز ہے سرائیکی قوم دی، ساݙی وکالت کریندا پئے، ساݙے پورے خطے دی نمائندگی کریندا پئے۔ الحمدللہ پاکستان لیول تے نہیں بلکہ انٹرنیشنل لیول تے سرائیکیاں کوں پروموٹ کیتا ویندا پئے۔ ہر خبر، بلکہ ثقافتی طور تے میں جیڑھا انہاں دا کردار ہے کہ جئیں سب توں پہلے اپݨی ثقافت، کلچر کوں متعارف کروائے، منیر تاج صاحب، میں اونکوں ݙوہاں ہتھاں نال سلام کریساں۔ میں ٻہوں انہاں دا وݙا فین ہاں، او میرے بھرا ہن۔ میں جھوک ٹی وی دے توسط نال سب توں پہلے تاں منیر تاج کوں سلام کرینداں اور رضوان حسین قلندری صاحب کوں وی گزارش کریساں کہ او پرسنل وی میرا وندے، انہاں کوں سلام کر ݙیسن۔ رہیا سوال کہ کراچی دے وچ الحمدللہ میں ہوں ویلے کم کریندا کھڑاں، جݙاں اتھاں کوئی سرائیکی اپݨے آپ کوں نہ سݙویندا ہئی۔ اڄ تاں ماشاءاللہ سرائیکی نوجوان باشعور ہن، باصلاحیت ہن، باکردار ہن، دور اندیش ہن۔ اور ماشاءاللہ ہوں ویلے ادھ لوکاں کوں اردو کائناں آندی ہئی، ادھ لوک دھوتی ٻدھے ہوندے ہن۔ ماشاءاللہ اڄ سارے لوک اردو تاں دور دی ڳالھ ہے، انگلش وی ٻولیندن۔ اور کراچی دے رسم و رواج وچ تقریباً پتہ نہیں لڳدا کہ سرائیکی ہن یا کہیں ٻئی قوم نال، کہیں ٻئی برادری نال تعلق رکھدن۔ میرا نوجوان اس وقت جاڳ چکے، میرے نوجوان دے اندر شعور ہے، باصلاحیت ہے، باکردار ہے۔ میں سمیت تمام قوم پرست انہاں کوں رستہ نہیں ݙیندے۔ میں سمجھدا ہاں کہ تمام قوم پرستاں کوں میں سمیت چاہیدا ہے کہ اساں ہݨ اپݨی نویں، ݙیکھو کہ جدید دور ہے، ہر مشینری آندی رہ ڳئی ہے، او پراݨی تھیندی رہ ڳئی ہے، ول اوندی جدید مشینری آندی رہ ڳئی ہے۔ اے پوری دنیا اچ انٹرنیشنل رول ہے، اپݨی زراعت کوں لے گھنو۔ ساݙے بابے ݙاݙے ݙانداں نال ہل وہیندے ہن، ول ٹریکٹراں نال، ولا ایویں ترقی تھیندی رہی ہے۔ تاں ہݨ ماشاءاللہ ساݙے لوک پڑھے لکھے لوک ہن، سوشل میڈیا دا دور ہے، تمام ساݙے دوست، ساݙے بھرا نوجوان سوشل میڈیا تے ٻیٹھے ہن، ایکٹیو ہن، لیکن ساݙے سرائیکی اڳواݨ انہاں کوں موقع نہیں ݙیندے۔ او صرف اور صرف ملک رحمت اللہ صاحب، تساں بڑی خوبصورت گفتگو کریندے پئے وے، میکوں تھوڑا جہا اڳی تے تھیوݨا پوسی۔ اے سوال بڑا کمال سوال ہے کہ تساں وسیب توں دور کہیں ٻئے صوبے دے وچ اپݨے آپ کوں منواوݨا سب توں زیادہ مشکل ہوندا ہے۔ جیڑھے لوگ وسیب وچ کم کریندے پئے ہن، او تاں انہاں دا اپݨا علاقہ ہے، اپݨے لوگ ہن۔ کراچی دے وچ رہ کے تساں اے اپݨا، مطلب، قومی حوالے دے نال جیڑھی تحریک چلائی ہوئی ہے لوگاں دے، ماشاءاللہ تساں ہک سینئر شخصیت ہیوے۔ اگر میں اے آکھاں تے گھٹ نہ ہوسی کہ کراچی دے حوالے نال، سرائیکی حوالے دے نال تساں اکیڈمی دی حیثیت رکھیندے وے، تہاکوں سیاسی شعور وی ہے اور بزرگ وی وے، تجربات وی ہن، اور تساں انہاں تمام لوگاں دے نال وقت گزارے جنہاں نے سرائیکی دا پرچار دا آغاز کیتا ہے۔ تے میں ول اپݨی ڳالھ تے آساں کہ اتھاں تہاکوں کتنی ک مشکلات دا سامݨا ہے اپݨی قومی حوالے دے نال؟ میکوں شروع شروع دے وچ وݙیاں مشکلات ہن، جیڑھے ویلے کراچی دے وچ ہک ٻہوں وݙی تنظیم ہئی، اتھاں کوئی سرائیکی تاں سرائیکی، پٹھان یا بلوچ یا سندھی سݙاوݨ ہی گوارا نہ کریندا ہا، لیکن الحمدللہ میں ہوں مین عزیز آباد وچ، اڄ وی میݙا گھر اتھائیں ہے، نائن زیرو دے نال ٻہہ تے سرائیکی سیاست کیتی ہے اور ڈٹ تے کیتی ہے۔ اور اپݨے نوجواناں دا جتھاں وی کہیں میݙے سرائیکی کوں تکلیف تھئی ہے، میکوں پتہ لڳے، رات دے 12 وڄے، 3 وڄے، 4 وڄے میں اتھائیں پُڄݨاں۔ میݙا منشور ہے کہ اگر میں کہیں اپݨے سرائیکی دے ہنجھوں نہیں پونجھ سڳدا تاں کم از کم ٻہہ تے رو سڳداں۔ لیکن دل ݙکھدے کہ جیڑھے ویلے سرائیکی حوالے نال، کاز نال یوتھ کوں اور نوجواناں کوں نظر انداز کیتا ویندے اور جیڑھے ویلے کہیں پجارو والے کوں، کار والے کوں، بنگلے والے کوں نال ملایا ویندے، اونکوں پروموٹ کیتا ویندے اور ہک نظریاتی ورکر اونکوں ڈیگریڈ کیتا ویندے تاں میݙا دل خون دے ہنجھوں روندے۔ میں سمجھدا کہ اے لوگ نعرے لیندن، ایہے ہی ساݙے پلر ہن، ایہے ہی ساݙی بنیاد ہن۔ انہاں ہی سرائیکی صوبہ گھنݨے، نہ کہ انہاں کاراں بنگلیاں آلا گھنݨے۔ میں سمجھدا کہ ہمیشہ بھا دا سیک بھٹھی وچ آندے کئی۔ ملک رحمت اللہ صاحب، جیڑھیاں قوماں دا کلچر یا انہاں دی ثقافت یا انہاں دا میڈیا کمزور ہووے، یقیناً او قوماں مٹ ویندیاں ہن۔ جیویں کہ ݙیکھو، میں اکثر آہدا ہوناں کہ ساکوں، سارے دوستاں کوں، سارے نوجواناں کوں سوشل میڈیا دے اتے زیادہ ساݙی ثقافتی حوالے نال، ساݙی زبانی حوالے نال، سرائیکی دے حوالے نال زیادہ توں زیادہ کم کرݨا چاہیدا ہے۔ تے تساں کیا سمجھدے وے کہ ایں ٹائم جھوک ٹی وی واسطے جیڑھے قومی نظریاتی لوگ ہن، جیڑھے ساݙے قوم پرست ہن، جیڑھے ساݙے لیڈران ہن، انہاں کوں کیا کردار ادا کرݨا چاہیدا ہے کہ جتھاں باقی وݙے چینلاں کوں اساں ݙیدھے ہیں، جنہاں کوں اساں انٹرنیشنل ثابت کرینے ہیں، جبکہ کوئی وی ادارہ انٹرنیشنل اتنی دیر تک نہیں ہوندا جتنی دیر تک اوندے نال ویورشپ نہ ہووے، اوندے اپݨے لوگ ݙیکھݨ والے نہ ہوون، تے ساکوں چاہیدا ہے کہ ساݙا، کیونکہ جھوک ٹی وی خالصتاً سرائیکی چینل ہے، ایندے واسطے قوم پرستاں کوں یا لیڈراں کوں کیا کرݨا چاہیدا؟ تمام قوم پرستاں کوں جھوک ٹی وی دا ساتھ ݙیوݨا چاہیدا ہے اور ایکوں پروموٹ کرݨا چاہیدا ہے۔ اور میں تمام نوجواناں کوں آکھساں، کراچی دے رہݨ والیاں کوں، کہ او ایندی ممبرشپ گھنن اور ایندے باقاعدہ نمائندے بݨن اور ایندا زیادہ توں زیادہ پرچار تھیوے، کیونکہ اے خالصتاً سرائیکی دھرتی دا ہے۔ اور اتوں ہݨ ݙو ساݙے ثقافتی ݙیہاڑے آندے پئے، ہک اجرک ڈے جیڑھا کہ 6 مارچ ہے، ہک ماء ٻولی دا ݙیہاڑا جیڑھا 21 فروری ہے۔ لیکن اے کیڑھا ماء ٻولی دا ݙیہاڑا ہے؟ میݙا سوال ہے قوم کوں اور قوم پرست لیڈراں کوں کہ ماء دی تاں کوشش ہوندی ہے کہ میݙی ساری اولاد کٹھی ہووے، ہکے چلھے تے ہووے۔ ہیں؟ لیکن اے انج انج جیڑھا اے ماء ٻولی دا ݙیہاڑا منیسن قوم پرست، تے اے کیڑھی قوم پرستی ہے؟ میرا اے سوال ہے تمام قوم پرستاں کوں، اور میری خواہش ہے کہ تمام قوم پرست، حالانکہ ملک اصغر میرے سینئر وائس چیئرمین ٻہوں کجھ آکھ ڳئن، گنجائش نہیں رہی، لیکن میں تھوڑا جیہا ایندے وچ فرائی کرنا پیا ہاں کہ اے کیہڑی قوم پرستی ہے؟ ملک صاحب، ݙیکھو نا۔ اجرک تے، اجرک وی ساݙی ثقافت ہے، جدید ٹیکنالوجی، حالانکہ ساݙا پہلے چنری ہئی، پٹکا ہئی، کھسا ہئی، ساݙے بابے ݙاݙے چٹا پٹکا ٻدھیندے ہن۔ اے ہک ساݙی نویں مونوگرام ہے، ساݙا ہک میڈ ان سرائیکستان ہے۔ شناخت ہے، سر۔ شناخت ہے۔ اے ساݙی کیہڑی شناخت ہے جیہڑی اساں آپݨی شناخت تے ہی متحد کائنی؟ ہر کوئی الگ الگ اجرک ڈے منیسی۔ ملک صاحب، میں ایندے نال ہی ریلیٹڈ ہک سوال کریساں، کیونکہ ݙو سوال میں جناب نال کریساں اور بڑے اہم سوال ہن کہ جیویں ساݙا ماں ٻولی ڈے آندا پئے، اوں توں بعد سرائیکی اجرک ڈے آندا پئے، اور اونویں ہی حصول سرائیکستان دے حوالے نال سردار ڳڑھ دے اندر ہک کنونشن تھیندا پئے، جیندے اتے سݨݨ کوں اے آندا پئے کہ جتنے لیڈران ہن، جتنے قوم پرست ہن، کٹھے تھیسن۔ اے ہݨ او موقع ݙسیسی کہ کیا کٹھے تھی سکسن یا نہ تھی سکسن، لیکن تساں کیا سمجھدے وے کہ جب تک اساں کٹھے نہ تھیسوں، ساݙا صوبہ سرائیکستان دا جیہڑا مسئلہ ہے، او حل تھیسی یا کائنا تھیسی؟ میرے حساب نال حصول صوبہ سرائیکستان یوتھ کنونشن تے تمام قوم پرستاں کوں کٹھا تھیوݨا چاہیدا ہے ہک پچ تے، لیکن میکوں لڳدا نہیں۔ اے کڑوا سچ ہے۔ جیہڑے زمینی حقائق ہن، جیہڑی صورت حال اس وقت چلدی پئی ہے، میکوں گھٹ لڳدے۔ بہرحال میری خواہش ہے کہ حصول سرائیکستان کنونشن دے اتے تمام قوم پرستاں کوں اور تمام یوتھ کوں کٹھا ہوݨا چاہیدا ہے۔ اے میری دلی خواہش ہے۔ ݙوجھا اور آخری سوال ہے کہ جیویں اجرک ڈے، ساݙا اجرک ڈے ساکوں پوری دنیا تے آپݨا مناوݨا چاہیدا ہے، لیکن جیہڑے ساݙے قوم پرست ہن، ساݙے لیڈران ہن، انہاں کوں چاہیدا ہے کہ آپݨے وسیب دے وچ ونڄ کے، کیونکہ ݙیکھو تہاݙے کلچر دا ݙینہہ ہے نا، تے اوکوں زیادہ کوشش کرو کہ آپݨے خطے تے، آپݨی دھرتی تے، آپݨے وسیب وچ ونڄ کے مناؤ۔ اے مطلب مختلف طریقیاں دے نال اساں تقسیم تھئے ہوئے ہیں۔ کب تک اساں ایویں ونڈے ہوئے رہسوں؟ کب تک ساݙی اے زندگی، کیونکہ ایندے اتے لوگاں کوں تنقید دا نشانہ بݨاوݨ دا بڑا موقع اچھا مل ویندا ہے۔ میری دلی خواہش ہے اور میں مختلف پارٹیاں دے وݙے لیڈران نال وی بذریعہ فون تے ڳالھ کیتی ہے اور سوشل میڈیا دے ذریعے وی آکھیے اور اڄ تہاݙے جھوک ٹی وی دے ذریعے وی میں تمام سرائیکی اڳواݨاں کوں آکھساں کہ اگر تمام قوم پرست کٹھے تھی تے متحدہ اجرک ڈے یا 21 فروری ماں ٻولی دا ݙیہاڑا سرائیکی وسیب وچ منیندن تاں سونے تے سہاڳا ہے۔ پاکستان ہمدرد سرائیکی پارٹی بالکل انہاں دے شانہ بشانہ کھڑی ہوسی اور اساں کہیں چیز دی بغیر ڈیمانڈ کیتے ہوئے، کیونکہ ساݙے سرائیکی دے وچ ہے کہ اپݨا میݙا ناں کتھاں ہوسی، میݙی سیٹ کتھاں ہوسی۔ ہمدرد سرائیکی پارٹی ہک نظریے دا ناں ہے، ہک انقلاب دا ناں ہے، اساں، اور قربانی دا ناں ہے۔ پاکستان ہمدرد سرائیکی پارٹی ہر او قربانی ݙیسی سرائیکی قوم دی خاطر، جیڑھی میݙی سرائیکی خطے، ثقافت، کلچر، رسماں، رواجاں، ریتاں، رویتاں کوں پروموٹ کریسی۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی ملک رحمت اللہ صاحب۔ آخر دے وچ میں چاہساں کہ ساݙے جھوک ٹی وی ݙیکھݨ والے ناظرین یا جیہڑے ساݙے قوم پرست ہن، جیویں کہ او سردار ڳڑھ دے اندر وی کنونشن تھیندا پیا ہے، اوندے حوالے دے نال یا آخر چ ساݙے ناظرین کوں کوئی پیغام ݙیوݨا چاہسو؟ میݙا پیغام ہے تمام سرائیکی قوم کوں، تمام قوم پرستاں کوں، تمام نوجواناں کوں کہ جھوک ٹی وی ساݙا ٹی وی ہے، پوری قوم دا ٹی وی ہے۔ کیونکہ میں ݙیکھاں کہ اتھاں بنگالیاں دے محلے چ ونڄو تاں بنگالی، جبکہ او غیر ملکی ہن، اتھاں بنگلہ زبان چ اخبار پئی ہوسی۔ سندھیاں دے ونڄو، سندھی صرف اور صرف، سارے سندھی۔ سندھی کامیاب کیوں ہن؟ کہ او سندھی اخبار گھندن۔ لیکن ساݙی بدقسمتی ہے کہ اساں اپݨے میڈیا کوں پروموٹ نہیں کریندے۔ ساݙی ناکامی دا واحد رستہ ایہو ہے۔ اور اساں جݙاں تائیں اپݨا میڈیا کوں پروموٹ نہ کریسوں، اور پاکستان ہمدرد سرائیکی پارٹی اڄ اعلان کریندی ہے کہ انشاءاللہ مارچ دے اندر یا اپریل دے اندر پاکستان ہمدرد سرائیکی پارٹی آرٹ کونسل آف کراچی دے اندر جھوک ٹی وی بینیفٹ شو دا اعلان کریندی ہے۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ جی ناظرین، پاکستان ہمدرد سرائیکی پارٹی دے چیئرمین ساݙے نال بڑی پیاری اور خوبصورت گفتگو کریندے پئے ہن، اور آخر دے وچ جیڑھی انہاں ڳالھ کیتی ہے، انہاں دی ڳالھ سݨݨ توں بعد شاید میں تہاکوں ݙکھا نہیں سڳدا، میݙے اکھیں دے وچ آنسو آ ڳئن کہ ساݙے او لوگ جیڑھے ساݙے ورگے ہن، او یقیناً اپݨی ماں دھرتی نال مخلص ہن، اپݨی ماں ٻولی نال مخلص ہن، اور اپݨے وسیب دے وچ اگر کوئی جینوئن طور تے کوئی اچھا کم کریندا پئے۔ بالکل جی، انہاں نال وی اساں گفتگو کریسوں۔ تے ناظرین، باقی وی حالی ڈھیر سارے لوگ موجود ہن، لیکن جیڑھی ڳالھ سئیں ہوراں نے کیتی ہے، اونکوں ودھارا ݙیوݨ دی خاطر سئیں، اساں تہاݙے ٻہوں زیادہ تھورائت ہیسے، تہاݙیاں محبتاں دا بے حد شکریہ کہ تساں جھوک ٹی وی واسطے اتنی اچھی کاوش اور اتنی پیاری سوچ رکھیندے وے۔ تاں جی ناظرین، باقی وی لوگاں نال اساں تہاݙی ڳالھ بات کرویندے سے۔ رب نواز بھائی، جھوک ٹی وی وسیب دی آواز، تہاݙی آواز تے ساݙی آواز، بلکہ پورے پاکستان دی آواز۔ تساں کیا سمجھدے وے کہ ایں ٹائم جیڑھا کراچی تک اساں تہاݙے نال نال ہیسے، سرائیکی قوم جتھاں جتھاں تک ہے، انشاءاللہ تعالیٰ میݙی کوشش ہے میں دبئی تک ویساں پروگرام کرݨ انشاءاللہ تعالیٰ۔ تے تساں کیا سمجھدے وے کہ تہاݙا چینل، تہاݙی اپݨی زبان دا چینل جݙݨ تہاݙے سامݨے آئے تاں تہاکوں کیسا فیل تھیندا پئے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب توں پہلے تاں میں شکر گزار ہاں جھوک ٹی وی دا، جیڑھے ملتان توں ساݙے کنے اتھاں کراچی اچ آئن۔ رضوان حسین حیدر قلندری صاحب، جیڑھے ساݙے سرائیکی قوم دا درد رکھیندن اور سرائیکی قوم دے کیتے سب کجھ، اپݨا سب کجھ چھوڑ تے ساݙی قوم دی خاطر سوچیندن۔ اساں ٻہوں شکر گزار ہیسے۔ باقی وی میں اپݨے سرائیکی بھراویں کوں آکھساں، جھوک ٹی وی کوں سب توں زیادہ پروموٹ کیتا کرو اور ایکوں سبسکرائب۔ ہاں جی، بالکل، انہاں دا آکھݨ دا مقصد اے ہے کہ جھوک ٹی وی تہاݙی آواز تے میݙی آواز، پورے سرائیکستان دی آواز۔ اونکوں ݙیکھو، اونکوں زیادہ توں زیادہ پروموٹ کرو۔ اور ناظرین، ایندے وچ کوئی شک کائنی کہ جیڑھیاں قوماں اپݨی ثقافت، اپݨے کلچر اور اپݨی ماں ٻولی کوں اور اپݨے میڈیا کوں، پرنٹ میڈیا ہووے یا الیکٹرانک میڈیا ہووے، ہݨ وقت ہے، کیونکہ سرائیکی قوم او قوم ہے، ایں ٹائم پاکستان دی سب توں وݙی قوم اور سب توں وݙی زبان ہے۔ اور یقیناً ساݙے اندر، ساکوں او اویئرنیس دی ضرورت ہے، ساݙا میڈیا مضبوط ہوݨا چاہیدا ہے، ساݙا پرنٹ میڈیا، ساݙا الیکٹرانک میڈیا۔ اور کوشش کیتی کرو ناظرین کہ تساں بے شک کہیں وی شہر اچ رہندے وے، اپݨے گھر دے وچ اپݨی فیملی دے نال سرائیکی الواؤ، اپݨی ماں ٻولی الواؤ، تاکہ تہاݙی آوݨ والی نسلاں کوں وی تہاݙی زبان دی پہچان رہوے۔ تے ساݙے نال نذیر خان صاحب ساݙے نال موجود ہن، انہاں نال وی اساں ڳالھ بات کریسوں۔ جی نذیر بھائی، کیا آکھسو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اساں تو تقریباً جھوک ٹی وی، رضوان حسین قلندری صاحب دا ویلکم کریندے سے بھئی کہ وسیب توں ٹر تے سئیں کراچی اچ آئن۔ ٻہوں شکریہ۔ تے اساں سارے ہمدرد سرائیکی پارٹی دے تاں شانہ بشانہ، سرائیکی پورے قوم دے نال شانہ بشانہ کھڑے سے۔ انشاءاللہ اساں صوبہ سرائیکستان دی تاریخ اچ شامل ہیسے، انشاءاللہ گھن تے رہسوں۔ سرائیکستان زندہ باد، جھوک ٹی وی زندہ باد۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ جی ناظرین، اے تہاکوں اندازہ تھیا ہوسی کہ ساݙی سرائیکی قوم کتنی بھولی بھالی قوم ہے، کتنے سادہ لوگ ہن، لیکن اے مت سمجھن لوگ کہ اساں اتنے سادہ ہیسے، اپݨے حق دی خاطر، صوبہ سرائیکستان دے قیام دی خاطر، صوبہ سرائیکستان دے حقوق دی خاطر اساں آخری دم تک لڑدے رہسوں۔ صوبہ سرائیکستان ساݙا حق ہے، کوئی وی دنیا دی طاقت ساݙا حق ساݙے کولوں کھس نہیں سڳدی۔ باقی جب تک سرائیکی زندہ ہن، سرائیکی پتر زندہ ہن، انشاءاللہ تعالیٰ سرائیکی قوم جاڳ ڳئی ہے، سرائیکی یوتھ جاڳ ڳئی ہے، سرائیکی لوگ کوں اتنی اویئرنیس آ ڳئی ہے۔ تے ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی وسیب دی آواز، میں تہاݙا اپݨا نوکر، تہاݙا اپݨا خادم رضوان حسین، پروگرام جھوک دے رنگ۔ ول ملسوں ہک نویں پروگرام دے نال۔ اپݨے میزبان، اپݨے نوکر، اپݨے خادم رضوان حسین کوں ݙیسو اجازت۔ اللہ حافظ۔